Shvngbe svng pà mvrà vpǿì we pè mènvm chv̀ng maq, dèni nø angmè maq svng vpǿshàì wa we kà vgo taq kèní dvshvnglv́m íe. Cv̀mré yunggà hwaò we warì nø mònggàn yachv̀ng svng lv́m po lú nòe wa nø shø̀ nò we kà v̄le. Yakà nø shvrshú shvlá í høq dvtǿng dvtéò we nø angmè maq íe wa kà íe. Angmè maq nø angcèrì dvpvt rvtø̀ zíò we, angmè maq lúnshìlv́m lòng svng chøk go rò nø angcèrì télv́m vháng vlúnlv́m dvpvt dvzaqshì we íe. Angmè maq shóngnøt rvt cv̀mrérì svng dvzit dvzv̀ng we íe. Wervt angmè maqò shóngnøt svng vpǿ shvring laq lú ni, angmè angpè maqò angni wa nø shvngø̀mré kèní wáshì lòng nø angcèrì svng kadv́ngte shóngshì we svng dvdvm rǿnlv́m rvt íe. Angmè maq nø neí yv́ngshì we gvrayò muqlàng dvzv́rrì íe. Muqlàng dvzv́rrì svng nøngmaqí mvyà ngì, inìgø v̄le wa lòng sháìe, kv́m gø kámìe. Muqlàng dvzv́rrìí nø nøngmaq svng èroqìe. Màkup màtvl dø èzø̀ mìe. Ngø̀nshà war kèní shèlutnìe. Mòngzø̀l lòng èzíìe. Wedø tiqdvchá shagóng taq gø pà mvsháò we cv̀mré tiq gǿ télv́m rvt angmè maqí nōng dvcøqòe, shvá mòe. Nv́m tuqtuq mø̀ílv́m rvt tì zá lòe. Angmè maqò pupúm taq bøbø lø̀m mvguqòe, mvkukngòe, mvrézāòe, paqzí dvtéòe, bèlaq laqtun shvlá dvgwaòe. Cv̀mré wegǿ télv́m rvt ang bv̀nlì chuk go rò nø chø̀m taq pònini vl nø dvzø̀ mò we íe. Angmè maq nøt taq cv̀mré wegǿ télv́m, vháng vlúnlv́m, shvlálv́m, paqzí shálv́m, gvray kaq vpǿ svre we vsvng ílv́m rvt wa shvrúnge, kv́me. Angmè maq nøt taq ngàcè nø laq màshvla, laq gvyaqshì, laq mvsha wa we nøt màvl. Angmè maq nøt taq ngàcèrì shvlálv́m wa dvda mòe. Luqgá dvbù shv̀ngbùngkà 15 tut 24 ciq taq rvgaq tø̀m taq vsvng tiq gǿ gvray nøt cà nò nø shvla we bv̀nlì wàò nìnø muqlàng yv́ngø muqlàng dvzv́rrì gø dvbù we bóy washìe wae. Wedø tiqdvchá cv̀mré tiq gǿ nøt vdá long nìnø angpè angmè maq wa mvtaq angrì angyàngrì shvngø̀mré shvngbe gø dèpv̀n vsvng shvngbe gø dvbùlv́m v̄le. Wervt angmè maq svng vpǿì nø shóngshàì. Shvngbe svng oqà.